Gávlumin, gávlumin. Nu gjorde du noe som heter gávlut. Det går sånn. Oktii. Juo, oktii. Juo, golbmii. Dál mii leat dolastallamin. Vuoi dan dola njibččoda ja gala la le la le la la. De lo lo la lo le lo. Vuoi dan dola njibččoda ja. Boaššu, ja boaššu lea doppe gos mii áimmahuššat biepmu. Ja boaššu lea dat báiki lávus ja juo goađis gos mii eat oađe. Dálá vuosttažettiin dat lea, olbmot lohket lea gievkkan. Samene hadde sin egen religion. Så den eneste personen som fikk lov å sitte her, det var noaiden når han brukte meavrresgárri, runebomma. Kun da fikk han sitte her. Men ellers, don doložis leamaš nu ahte dalle go sápmelaččain lei iežaset osku anus. Ja de lei nu ahte dat lei meavrresgárri áimmahuššon gitta soggái. Noaidevuohta. Na dalle go ii lean geavahusas. Ja noaidi, go dat galggai einnostit ja oaidnit dan meavrresgáris mii boahtá dáhpáhuvvat. De juo dálkkodit. De dat lei áidna olmmoš gii oaččui lobi dákko. Muhto jus Altså.